အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ကိးဂၤဒဲးနီၤ, မိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါဒီပုၢ်ဝဲၢ် ထံၣ်လိာ်ကဒီးသးဒီးယၤလၢ Karen Knowledge Talk Channel. တနံၤညါလၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ်လါမၤရှး 26 သီဟါလီၤခီ ဒီး 2024 နံၣ်, ပကဟဲအးဘျုးသးတၢ်ကစီၣ်တဟါညါအံၤ, တၢ်ကစီၣ်အ link original လၢယမၤန့ၢ်အီၤန့ၣ် စပာ်လီၤတၢ် YouTube တၢ်ဂီၤမူ description box န့ၣ် လဲၤကွၢ်ဝဲဒၣ်သ့ဖဲန့ၣ်လီၤ. ဒီးပကဒုးနဲၣ်လီၤသးတၢ်ဂီၤမူဒ်အံၤန့ၣ်အသိး, ဒီးယဆၢမုၢ်လၢ်လၢ YouTube သုတထုးကွံာ်လၢကီၢ် ယတၢ်ကစီၣ်တဘိန့ၣ်တဂ့ၤ. ဒီးပကတဲလၢ တဟါညါဒုး ပကဟဲတဲသးတၢ်ကစီၣ်လွံၢ်ထံၣ်, တၢတထံၣ်ကဘၣ်ဃးဒီးဖုၣ်ခီၣ်ဒီး South Korea တၢ်ကထံၣ်လိာ်သးအဂ့ၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးတၢ်ကမၤဂ့ၤထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ရ့လိာ်မုာ်လိာ်, ခံထံၣ်တထံၣ်န့ၣ် ကဘၣ်ဃးဝဲဒၣ်ဒီး အမဲရကၤ accident ဖးဒိၣ်လၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ်တိၤတဘိလီၤပှီၤမ့ၢ်နီၤ, accident တိၤတဘိလီၤပှီၤအဂ့ၢ် လၢအဝဲဒၣ်အဝဲ Maryland State န့ၣ်, ဒီးအဝဲတထံၣ်န့ၣ် ကဘၣ်ဃးဝဲဒၣ်ဒီး Ukraine တၢ်ဒုး, ဒီးအဝဲတထံၣ်န့ၣ် ကဘၣ်ဃးဝဲဒၣ်ဒီး အံၣ်စရ့လးတၢ်ဒုးန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဂ့ၢ်လၢမိၢ်ပှၢ်လွံၢ်ထံၣ်လၢပကဟဲတဲန့ၣ်လိာ်သး, ယကိးတဲခံသၢဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ ယကတဲ, ယကစးထီၣ်တဲအီၤဆိလၢအဝဲဒၣ်အမဲရကၤတိၤတဘိလီၤပှီၤအဂ့ၢ်မ့ၢ်နီၤ. ကွၢ်ဝဲဒၣ်ဖဲတစဲးဖိဒီး ယဆိကမိၣ်သးလၢပှၤအါဂၤမ့ၢ်ကနၣ်တၢ်ကစီၣ်ကွၢ်ဝဲဒၣ်လၢ ကီၤလၤဝါ channel န့ၣ် နကထံၣ်ဝဲဒၣ်လီၤ. ဒီးတၢ်မၤအသးကဲအံၤနီၤ ဖဲလၢ လါ တၢ်ဆၢကတီၢ်ဖဲလၢအဝဲခီပညီ 26 သီန့ၣ်နီၤ, 26 သီန့ၣ်ဒီး ပှၤလူၤတၢ်ကစီၣ်ကျါ လူၤတၢ်ကစီၣ်ချ့မးနီၤ လၢမုၢ်နၤတၢ်ခံး အဝဲန့ၣ် နကထံၣ်ဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ် တိၤတဘိလီၤပှီၤဝဲဒၣ် bro, တိၤတဘိန့ၣ် ကိးဝဲဒၣ်အမံၤလၢ Baltimore's Key Bridge နီၤ, အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢအမဲရကၤကီၢ်လၢကိးဝဲဒၣ် Maryland State ဖဲန့ၣ်နီၤ, အကဲဝဲဒၣ်တိၤတဘိလၢအကဲဝဲဒၣ်ခီဂာ်ဝဲဒၣ်ထံကျိတိၤဖးဒိၣ်နီၤ, တိၤလၢကါလ့လိၤသ့ၣ်မနုၤသ့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး တဲဝဲဒၣ်လၢတၢ်တပာ်သးပူၤဘၣ်လၢဂီၤခီ 1 နၣ်ရံၣ်မံးနံး 30 around မ့ၢ်နီၤ, ဖဲဖဲန့ၣ်ဃၣ်ဃၣ်န့ၣ်နီၤ, အဃိန့ၣ်ဒီး 1 နၣ်ရံၣ်မံးနံး 30 ဂီၤခီဒီးတၢ်ခံးလီၤနီၤ, တၢ်သံၣ်သူလီၤ, တၢ်ခံးတၢ်သံၣ်သူ ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့လၢခူလၢဝ့ၢ်ဒီးအိၣ်ဒီးလီၢ်မ့ၣ်အူကပီၤတကပီၤ တစဲးတမှဲၤန့ၣ် ကပီၤထဲန့ၣ်ညါဘၣ်နီၤ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး တၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါအသးန့ၣ် ဖျါသးလၢတချုးလၢအလဲၤတဲာ်ဘၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ် ပတဲလဲၣ် ပှၤ crew မ့ၢ် crew လၢပှၤနီၣ်ကဘီဖိဒီးပှၤကွၢ်ထွဲကဘီ ပှၤ control ကဘီဒ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ် အဝဲဒၣ် အ lost control မ့ၢ်နီၤ, တၢ်ကကဲထီၣ်သးတမံၤမံၤတၢ်ဟီ, ဒီးအဝဲတၢ်ဒီးဘၣ်လၢတၢ်ခံးက့ၤ ဒီးကဘျီကဘျီ တၢ်န့ၣ်အမ့ၢ်လဲၤဝဲလၢအဖီလာ်န့ၣ်အပူၤမ့ၢ်နီၤ, အကဲ cargo ship တၢ်လၢ cargo ship န့ၣ် အယဲၢ်ချံကဘီဖးဒိၣ်တီ container ရၢန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ, အဝဲဟဲဝဲဒၣ်ဒီးကဘီတဘ့ၣ်န့ၣ် ကဲဝဲဒၣ် Singapore, မ့ၢ် Singapore အကဘီ cargo ship ဒီးဟဲနီၤ, ဟဲဘျီဒ်ဒီး ဒ်သိးပတဲနၣ်ရံၣ်ဝဲန့ၣ် လဲၤဘၣ်တဲာ်ဝဲဒၣ်တိၤတဘိန့ၣ် သုကွၢ်တၢ်ဂီၤမူနီၤ အဝဲန့ၣ်ဖးခၢၣ်ဒၢၣ်လီၤနီၤ, တၢ်ကဘီအဒိၣ်န့ၣ် အဟဲန့ၣ် အတယၢၢ်ဃၢမ့ၢ်နီၤ, ဟဲဃၢဒီးတိၤတဘိဒၣ်, တိၤဒၣ်လၢကဘီတဲာ်အီၤပတီၢ်ဒုးကျၢၤဒုးတကျၢၤဘၣ်မ့ၢ်နီၤ, ကဘီဖးဒိၣ်မ့မ့ၢ်လၢကဘီဖိတစဲးတမှဲၤန့ၣ် ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်လၢအဝဲတလီၤကျၢၤယံၣ်ဘၣ်နီၤ, တထီၣ်တဲာ်ယံၣ်ဘၣ်, ဒီးလၢ cargo ship တခါန့ၣ် တဲာ်ဝဲတထံၣ်ဃီန့ၣ်န့ၣ် တၢ်သီၣ်ကြးနီၢ်ကီၢ်ကလုၢ်သီၣ်မ့ၢ်နီၤ, သီၣ်ဖးဒိၣ်, ဘီဒုးဒီးတိၤတဘိန့ၣ် လီၤပှီၤဝဲဒၣ် vroom vroom တဘျီဃီအံၤမ့ၢ်နီၤ, ဒီးတိၤတမ့ၢ်တိၤဖိဆံးနီၤ, တိၤလီၤပှီၤ vroom ဒီးလီၤဝဲလၢထံကျါနိၣ်ကျါဒီး သီၣ်ဝဲဖးဒိၣ်မ့ၢ်ဧါ, ပှၤလၢအအိၣ်ဘူးကျါဒီးထံၣ်ထွဲဒၣ်ဒီးတဲဝဲဒၣ်က့န့ၣ်မ့ၢ်နီၤ, ဒီးလၢအလီၤပှီၤဒီးအဝဲဒၣ်တိၤအထးက့ၤခီသ့ၣ်ဒီး လီၤစံးဘၣ်ဝဲဒၣ်ကဘီဘ့ၣ်န့ၣ် အဃိသတးက့ဒီး အိၣ်ကတၢၢ်ထီၣ်ဖဲန့ၣ်နီၤ, အိၣ်ကတၢၢ်ထီၣ်ဖဲန့ၣ်နီၤ, လၢမုၢ်နၤတၢ်ခံးန့ၣ် မ့ၣ်အူကီးတၢ်ကိးဘျီဒ်န့ၣ် ပှၤဟဲမၤစၢၤဒၣ်မ့ၢ်ဧါ, မုၢ်နၤခီနဃုပှၤညီကီက့ အဃိန့ၣ်ဒီး ကဘီလၢတိၤအလိၤဒီးပှၤအိၣ်က့, ပှၤအိၣ်ဒီးဘၣ်လၢပှၤနီၣ်ထီၣ်နီၣ်လီၤကါဖၢမုၢ်ဒီး လီၤဝဲဒၣ်လီၤတဲာ်လၢထံကျိပူၤနီၤ, ဒီးဖဲဖဲန့ၣ်ဒီးတထံအီၤန့ၣ်န့ၣ် တဝဲဒၣ် ကိးဝဲဒၣ် ထံအီၤန့ၣ် ဖဲန့ၣ်တၢ်ဂၢၢ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ မုၢ်နၤခီန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ် 48 degree ညါနီၤ, 48 degree န့ၣ် မ့မ့ၢ်နီၢ်ကီၢ်လၢပှၤလၢအဖီၣ်ထံသ့န့ၣ် 1 နၣ်ရံၣ်အတီၢ်ပူၤန့ၣ် အမူကမူဒံး, အဒိအဖီၣ်ထံမ့ၢ်တသ့တၢ်ကယၤ အမ့ၢ်အိၣ်လီၤတဲာ်လၢတၢ်တခါခါအဖီခိၣ်န့ၣ် လၢထံကျါစုၣ်လီၤသးန့ၣ် အဝဲ 1 နၣ်ရံၣ်န့ၣ် အမူသ့ဒံး, မ့မ့ၢ် 1 နၣ်ရံၣ်ဆူမဲာ်ညါဒီးမူကီမ့ၢ်နီၤ, ဒီးတကတီၢ်ဖဲလၢတၢ်ကဲထီၣ်သးန့ၣ် ပှၤလဲၤမၤစၢၤဆိဝဲဒၣ်ပှၤညီန့ၣ် န့ၢ်ဝဲဒၣ်ခံဂၤ, ဒီးလၢပှၤလၢအဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးဒီးအိၣ်ပှၤလီၤတဲာ်လၢထံကျါဒီးအိၣ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢမ့ၢ်နီၤ, အဃိန့ၣ် ဘၣ်မတၤမုၢ်နၤခီန့ၣ် ပှၤလ့ၣ်လိာ်အိၣ်က့န့ၣ် ပှၤလဲၤဖံးလဲၤမၤလၢမုၢ်နၤခီအိၣ်တဒူၣ်ယဲ, အဃိဒီးထီၣ်ထီၣ်လီၤဒီး ဝဲဒၣ်ကဘီတဘ့ၣ်ဒီး တဲာ်ဝဲဒၣ် ကြၤဒီးတိၤတဘိန့ၣ် လီၤပှီၤညီမီ ဘြူး တဘျီဃီနီၤ, လၢအစဲးကးအတီၢ်ပူၤလီၤ, အဃိသတးန့ၣ် ဖဲဖဲလၢကဲထီၣ်သးဝံၤလီၢ်ခံဒီး ပှၤလၢအထံၣ်ထွဲဒၣ်လၢအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢတိၤခိၣ်ထီးတရၢန့ၣ် လဲၤစံၣ်နီၤ, လဲၤစံၣ်လီၤဒီး ကယဲၢ်မ့ၢ်ကါမ့ၢ်ကဟဲလီၤ, အဝဲ save ဝဲဒၣ်ပှၤညီသးသမူ ကဲထီၣ်ဝဲဒၣ် hero မ့ၢ်နီၤ, ပှၤညီအိၣ်ခိးတြီတံၢ်ဃာ်ဝဲဒၣ်ကျဲဒ်လီၤ, ဘၣ်ဝဲတဘျီတခီၣ်နီၤ နီၢ်ကါန့ၣ် highway ခိၣ် နနီၢ်နီၢ် highway ခိၣ် နနီၢ်လၢ speed မ့ၢ်နီၤ ချ့မ့ၢ်နီၤ, လဲၤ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  နတပာ်သးနတိၢ်ဖုးဒၣ်က့န့ၣ် အဝဲဒၣ်နယီၢ်ပှ့ၤပှ့ၤန့ၣ် နကဲထီၣ် accident သ့ဒ်မ့ၢ်ဧါ, အဃိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်အိၣ်ခိးဝဲဒၣ်ကျဲခိၣ်ထီးဒ်သိးလၢတြီတံၢ်ဃာ်ဝဲဒၣ်ဒ်သိးလၢပှၤသုတလဲၤ လၢတဂ့ၤမ့ၢ် ခီပညီတိၤလီၤပှီၤမ့ၢ်နီၤ, အဃိန့ၣ် နမ့ၢ်အိၣ်လၢတၢ်ယံၤန့ၣ် ဟဲတိၤလီၤပှီၤန့ၣ် တသ့ၣ်ညါဘၣ်မ့ၢ်ဧါ, မ့ၢ်ပှၤညီလၢတအိးထီၣ် radio ဘၣ်ကျါန့ၣ် တၢ်မၤသးတကျၢၤဘၣ်, အဃိန့ၣ် လဲၤလဲၤလၢ speed ဒီး အဝဲလဲၤဝဲန့ၣ် တိၤလီၤတဲာ်ထံကျါသ့, အဃိန့ၣ် ပှၤအိၣ်ခိးဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ် အိၣ်ဒီးတဒူၣ်ဒီး အဃိန့ၣ် ပှၤစံးဘျုးစံးဖှိၣ်ဒၣ်ပှၤလၢဟ့ၣ်လီၤသးတရၢန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ လၢမုၢ်နၤတၢ်ခံး, အဖီခိၣ်န့ၣ်နီၤ ဒီးတိၤတဘိန့ၣ် ဖးထီညါ တမ့ၢ်တိၤဖုၣ်ဖုၣ်ဘၣ်နီၤ, အဝဲန့ၣ်န့ၣ် တၢ်မၤအသးနီၤ ကဲဒၣ်တိၤတဘိလၢပကိးဝဲဒၣ် Baltimore's Key Bridge အိၣ်ဝဲဒၣ်ဖဲ ဖးကီးလီၤဝါလီၤနံၤရၣ် ယဖးကီးလီၤဝါလီၤနံၤရၣ်န့ၣ် ယတဲကီးလီၤဝါန့ၣ်လီၤနံၤရၣ်, ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် ပျံၤတီၢ်အီၣ်တဘျုးဆူပျံၤတီၢ်သ့ၣ်ညါဘၣ်, အဝဲဒၣ်တိၤတဘိအံၤကဲထီၣ်သးလၢ Maryland န့ၣ်လီၤ. ဖဲဖဲန့ၣ်ဒီး Biden တဲဝဲဒၣ်လၢ အဝဲတၢ်ဘၣ်သမံသမိးက့ၤဝဲဒၣ်ကစီဒီ, ဒီး Biden တဲဝဲဒၣ်လၢကက့ၤတ့ထီၣ်ဝဲဒၣ်တိၤတဘိအံၤန့ၣ် လၢအဆိအချ့ ကမၤဝဲဒၣ်လၢအဝံၤ လၢ Easter မ့ၢ်နီၤ လၢအဝံၤန့ၣ်လီၤ. တဲဝဲဒၣ်အံၤ ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် တိၤခါတၢ်ရ့ဒိၣ်မးနီၤ ပှၤအိၣ်လၢပၤန့ၣ် ဟဲခီထံဟဲပှၢ်ထံတသ့ဘၣ်န့ၣ် ဘၣ်ခီဝဲဒၣ်တိၤနီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ်တၢ်မၤသးတခါလၢ accident နီၤ လၢအဝဲဒၣ် Biden ပဝဲဒၣ်ဆၢကတီၢ်ဒီး ဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ဒၣ်အမျိုးမျိုးနီၤ ဒီးထံဆၢကီၢ်ဆၢဒီး အဝဲဒၣ် immigration ဒီးတိၤလီၤပှီၢ်ဒီးတၢ်ဒုးအဖဲန့ၣ်နီၤ. ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ်က့ဒီး သးပှၢ်ကနီၤကရဲးန့ၣ်က့ဒီး အဝဲမၤဝဲအဂ့ၤတၢၢ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်သးလၢပနၢ်ဟူဘၣ် လၢအမဲရကၤကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ဝဲဒၣ်လၢ accident တိၤဖးထီတဘိလီၤပှီၢ်ဝဲဒၣ်လၢ cargo ship လဲၤဘၣ်ထံးဒၣ်န့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢ crew member သ့ၣ်တဖၣ်ဒီးတဘၣ်တၢ်နီတမံၤဘၣ် တဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးဘၣ်မ့ၢ်နီၤ. န့ၣ်တခါ လၢကၠီကၠီတဂၤ ဟဲဆၢထၢၣ်ဆ့ၣ်နီၤ ဟဲဆ့ၣ်နီၤကွၢ်တၢ်မဲာ်တၢ်လါဘဲဟံးလါလီၤဆီတယၤဘၣ်နီၤ. အဝဲအန့ၣ်ပုၢ် အဂၤကစၢ် ပှၤသ့ၣ်ညါလီၤတၢ်မံၤဒိၣ်ယဲနီၤ တၢ်လၢပှၤမံၤဒိၣ်န့ၣ် အိၣ်မံၤမံၤဒ်သိးတဲမံၤဒိၣ်လၢအဂ့ၤအိၣ်တဂ့ၤအိၣ် ဘၣ်မၤဒိၣ်မံၤဂၤမံၤဂၤမံၤအိၣ်မ့ၢ်နီၤ. ဒီးတဲဝဲဒၣ်ဒ်အံၤ တၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါဝဲဒၣ်လၢ အဝဲဒၣ်ဖုခီၣ်ကီၢ်ခိၣ်နီၤ ဖုခီၣ်အကီၢ်ခိၣ်န့ၣ် Fumio Kishida, Fumio Kishida န့ၣ် အဝဲအိၣ်ဒီးတၢ်ကျဲၤလၢကလဲၤထံၣ်လိာ်သးဒီး South Korea ခိၣ်ဒိၣ်ကတၢၢ် leader ခိၣ်ကတၢၢ်လၢပသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ် Kim Jong Un န့ၣ်လီၤ. ဒီးပမ့ၢ်တဲ ပမ့ၢ်ကွၢ်ဒီးပှၤကီၢ်ခံဘ့ၣ်န့ၣ် တဘၣ်လိာ်သးဘၣ်. ဒီးတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤလၢ Kim Jong Un နာ်က့န့ၣ် မ့ၢ်တလိၣ်လိၣ် တကၠိၣ်ကၠိၣ်ခးကွၢ်ကျိဖးဒိၣ် တကၠိၣ်ကၠိၣ် အဝဲတၢ်ခးကွၢ်ကျိဖးဒိၣ်လၢပီၣ်လဲၣ်ပူၤလၢဖုခီၣ်ပီၣ်လဲၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပှၤမၤလၢအဂၤ ပှၤမၤတသ့ ပှၤတဲဒီးပှၤတဲတန့ၢ် ဒီးအဝဲတၢ်ဘၣ်ဂုာ်အိၣ်က့လၢအဝဲဒၣ်ဖုခီၣ်ဒီး North Korea အဘၢၣ်စၢၤန့ၣ်နီၤ. တဲဝဲဒၣ် Fumio Kishida လၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ဖုခီၣ်ကီၢ်ခိၣ်န့ၣ်နီၤ ဖုခီၣ်ကီၢ်ခိၣ်န့ၣ် ကလဲၤထံၣ်လိာ်သးဒီး Kim Jong Un ဒီးကတဲသကိးဝဲဒၣ်တၢ် ဘၣ်ဃးဒီး တၢ်ကမၤဂ့ၤထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ရ့လိာ်မုာ်လိာ်န့ၣ်လီၤ. မ့ၢ်တဲဖးယံာ်လံ တၢ်ခံဂၤတဘၣ်လိာ်သးဘၣ်. ဒီး လၢ North Korea တခီပၤ Kim Jong Un ဟီဒုးတဲဝဲဒၣ်လၢ မ့ၢ်ဘၣ်တဲသကိးတၢ်ဒီးမၤဂ့ၤထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ရ့လိာ်မုာ်လိာ် မၤဘၣ်ဖိးလိာ်က့ၤဝဲဒၣ်ထံရူၢ်ကီၢ်သဲးတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ တၢ် welcome မ့ၢ်နီၤ with no deal န့ၣ်လီၤ. ဒီးအဝဲဒၣ် မ့ၢ်လၢဖုခီၣ်ကီၢ်ခိၣ်န့ၣ် ကဘၣ်ဂုာ်ကျဲးစၢးဝဲသပှၢ်ကတၢၢ် တၢ်ဘၣ်ဂုာ်ကအိၣ်ဝဲဒၣ်တခါလၢဖုခီၣ်ဒီး South Korea အဘၢၣ်စၢၤ North Korea အဘၢၣ်စၢၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်တခါလၢ တၢ်လၢ North Korea န့ၣ် အဝဲညီနုၢ်န့ၣ် ဟးဖီၣ်အီၣ်ဟုၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤ အဝဲဟးဖီၣ်အီၣ်ဟုၣ်ပှၤ တၢ်စံးဝဲဒၣ်ဒ်အံၤနီၤ ဖဲလၢ spy နီၤ ဖဲလၢတကထိ မ့ၢ်ဘၣ် 2010 တုၤဖဲ 2015 န့ၣ် တဲဝဲဒၣ် ဖုခီၣ်န့ၣ် အလဲၤဖီၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ် sorry North Korea Kim Jong Un အတၢ်မဲာ်ချံန့ၣ် အလဲၤဖီၣ်အီၣ်ဟုၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤဖုခီၣ်ဖိ 13 ဂၤ ဒီးဟဲက့ၤကၠီးဝဲဒၣ်လၢအကီၢ်နီၤ ဟဲက့ၤကၠီးဝဲဒၣ်လၢအကီၢ်န့ၣ် ကမၤတၢ်မနုၤလဲၣ်. အဝဲလဲၤမၤဝဲဒၣ်ဒ်သိးလၢပှၤကဟဲက့ၤသိၣ်လိဘၣ်ဃးလၢ အဝဲဒၣ် ဖုခီၣ်အတၢ်လုၢ်တၢ်လၢ်အထူသနူ ဖုခီၣ်အကျိာ်သ့ၣ်မတၤသ့ၣ် အဝဲန့ၣ် North Korea အဲၣ်ဒိးမၤလိဝဲဒၣ်ဖုခီၣ်ကျိာ်ဒီး အတၢ်လုၢ်လၢ်ထူသနူတၢ်ဆဲးတၢ်လၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒ်သိးလၢကဟဲသိၣ်လိဝဲဒၣ် North Korea အတၢ်မဲာ်ချံန့ၣ်လီၤ. ဒီးဒ်သိးပတဲန့ၣ် တၢ်မဲာ်ချံဒီး မ့ၢ်သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်ပှၤလုၢ်ပှၤလၢ် မ့ၢ်သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်ပှၤကျိာ် မ့ၢ်နၢ်ပၢၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤထူသနူဘျီဒုဒီး အမ့ၢ်ဝဲလီၤကဲတၢ်မဲာ်ချံလၢပှၤကီၢ်ပူၤဒီးတၢ်ညီဒိၣ်မ့ၢ်နီၤ. အဃိန့ၣ် လဲၤအီၣ်ဟုၣ်ဝဲဒၣ်ဖဲဖဲန့ၣ် 13 ဂၤဒီး ဟဲမၢဟဲက့ၤသိၣ်လိဝဲဒၣ်အပှၤတၢ်မဲာ်ချံ ဒီးဖဲဖဲန့ၣ်ဒီး ဖုခီၣ်န့ၣ် ပတဲလၢတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ဘှံး တၢ်သဘံၣ်သဘုၣ်တခါလၢ North Korea ဒီးဖုခီၣ်အဘၢၣ်စၢၤန့ၣ် အိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးဖဲန့ၣ် ဖုခီၣ်ကီၢ်ခိၣ်ကဲဂၤဒီး ဂုာ်ကျဲးစၢးဝဲဒၣ်ဂ့ၤ ဒီးဃ့က့ၤဝဲဒၣ်လၢ ကပျၢ်က့ၤဝဲဒၣ်လၢအအီၣ်ဟုၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤညီန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. ပတဲလၢ တၢ်လၢနအီၣ်ဟုၣ်တၢ်န့ၣ် ပှၤတသ့ၣ်ညါဘၣ်. အဝဲအီၣ်ဟုၣ်တၢ်တခါအံၤဒီး ပှၤကီၢ်ခိၣ်ကစၢ်သ့ၣ်ညါဝဲဒီးဃ့က့ၤဝဲ ဒီးဃ့က့ၤဝဲဒၣ်တဲဝဲဒၣ်ပျဲလီၤက့ၤဝဲဒၣ်ယဲၢ်ဂၤ ပျဲလီၤက့ၤဝဲဒၣ်ယဲၢ်ဂၤ လၢအဝဲတရၢနုာ်တဲဝဲဒၣ်လၢအသံလံန့ၣ်လီၤ တဲဝဲဒၣ်ကဲန့ၣ် ဒီးဖဲဖဲန့ၣ် ပတဲကလဲၣ် အဝဲဖုခီၣ်ကီၢ်ခိၣ်တဲဝဲဒၣ်သးတနာ်လၢအသံဘၣ် သးတနာ်လၢအကမူလီၤ ဒီးလၢအဝဲဒၣ် North Korea အီၣ်ဟုၣ်ဝဲဒၣ်ဖုခီၣ် အပှၤအကမျၢၢ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လၢ အတၢ်တထံၣ်န့ၣ်ဝဲဒၣ်လၢအကယၤဘၣ်န့ၣ်လီၤ. နာ်ဝဲဒၣ်အါန့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ 10 ဘျဲၣ်လၢခံကတဲဝဲဒၣ် ဒ်သိးလၢကက့ၤဘုၣ်ဝဲကဒုးကဲထီၣ်ဝဲတၢ်မဲာ်ချံမနုၤတၢ်တမံၤလီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး ပနၢ်ဟူဘၣ်တခါလၢယံာ်ယံာ်တမၤသးကြီကြီဘၣ် လၢ North Korea န့ၣ် အကီၢ်ခိၣ်န့ၣ် Kim Jong Un န့ၣ် အဝဲကထံၣ်လိာ်အသးဒီး ထံကီၢ်လၢအဝဲတဘၣ်လိာ်သးဘၣ်န့ၣ် မဲာ်သကိးမဲာ်န့ၣ် တထံၣ်ကြီကြီဘၣ်. အဃိန့ၣ် တမၤသးညီညီဘၣ်ဒီး ခဲခဲန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ အကတိၤကီၢ်လိာ်သး ပှၤခံဂၤလၢမဲာ်သကိးမဲာ်လီၤ ကမၤဂ့ၤထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ် အဃိန့ၣ်ဒီး ထံကီၢ်တဘ့ၣ်ဒီးတဘ့ၣ်လၢအတဘၣ်လိာ်အဖိဒံလိာ်သးဘၣ်န့ၣ် အမ့ၢ်ထံၣ်လိာ်သးဒီး မ့ၢ်တဲသကိးဒၣ် မ့ၢ်မုာ်မ့ၢ်ခုၣ်ထီၣ်န့ၣ် ခုၣ်လီၤကဘၣ်လိာ်ဖးဒိၣ်ညါ တဲလိာ်သးဟူမ့ၢ်နီၤ. မ့ၢ်တတဲလိာ်သးတၢ်နီတဘျီဘၣ်ဒီး နမၤဆီၣ်ဆိယၤမၤဆီၣ်ဆိယဲန့ၣ်ဒီး အဝဲကၠိလိာ်သးအံၤန့ၣ် အဝဲတပ့ၢ်ဘၣ်မ့ၢ်နီၤ အဝဲယံာ်လၢလဲၤလၢအပထီ အဝဲတခါ ဒီးဆၢကတီၢ်ခဲခဲန့ၣ် ဘၣ်စ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ်လၢ အဝဲဒၣ် North Korea နီၤ ခံကၠီအူန့ၣ် လဲၤလီၤဝဲဒၣ်လၢအနီၢ်ကစၢ် လဲၤကွၢ်ဝဲဒၣ်အပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မၤဝဲဒၣ် exercise တၢ်ဒုးလိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လဲၤဝဲလၢကစၢ်လဲၤ ပျးဝဲဒၣ်ဒီးကါထဲးလၢအသီနီၤ လဲၤဆ့ၣ်နီၤလၢကါထဲးကိးပူၤဒုးနဲၣ်အသးမ့ၢ်ဧါ ဒီးတဲဝဲဒၣ်လၢ တဲဝဲဒၣ်အပှၤန့ၣ်လၢ တဲဝဲဒၣ် မၢကတီၤဃာ်ဝဲဒၣ်ကါထဲး မၢကတီၤဃာ်ဝဲဒၣ်စုကဝဲၤလၢ က ready ဝဲဒၣ်လၢတၢ်ဒုးလၢပှၤမ့ၢ်ဟဲဒုးအီၤန့ၣ်လီၤ. ဒ်သိးယတဲထီဘိလီၤ. တၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါဝဲလဲၤက့ၤန့ၣ် ဖျါသးလၢအီၤန့ၣ် တၢ်မိၣ်ဒုးသးတၢ်ဖးဒိၣ်ညါလၢပှၤတလဲၤဒုးအီၤနီတဂၤဘၣ်နီၤ. အိးထီၣ်ကျဲ ဆဲးခွဲးတၢ် အိးထီၣ်ကျဲအဘိဘိကပၤပၤဒီး ပှၤတကနၣ်ဃုာ်အီၤဘၣ်. ဒီးအဝဲန့ၣ်က့ သးကတီၤသးသးမၤလၢတၢ်ဒုးဘၣ်သးဒီး အဝဲဒၣ် South Korea ဒုးလိာ်သးလၢအမဲရကၤန့ၣ် ကဲကဲကဟဲမၤသးယဲကဲမ့ၢ်သးကတီၤသးသးဒၣ် တခီပှၤတလဲၤမၤဘၣ်နီၤ. အိၣ်လၢပှၤဒုးလိာ်ပှၤသးလီၤ ပှၤအိၣ်ခိးလၢအမ့ၢ်မၤဒီးပှၤကယါလီၤနီၤ. အဝဲအကမၤဆိပှၤညီဒၣ်မၤဝဲတဘူၣ်က့ဘၣ်နီၤ ဒုးအါန့ၢ်ပှၤမ့ၢ်ဟဲမၤဒီးပှၤကယါပှၤညီက့ ပှၤတဟဲမၤနီတဂၤဘၣ် ဒ်သိးယတဲန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ အတၢ်မိၣ်ဒုးသးတၢ်ဖးရၤ ပတဲန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ အန့ၣ်တခါလၢပကကွၢ်စးကွၢ် ဖုၣ်ခီၣ်ဒီး North Korea အဝဲအကီၢ်ခိၣ် ကီၢ်ခိၣ်တကီၢ် ကီၢ်ခိၣ်ခံဂၤ ဖုၣ်ခီၣ်ဒီး North Korea ထံၣ်လိာ်သးကတဲတၢ်မနုၤလဲၣ်ဒီး အတၢ်ရ့လိာ်သးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကဂ့ၤထီၣ်ဝဲဒၣ်တုၤလၢကတီၢ်ဖဲလဲၣ်န့ၣ်လီၤ. အန့ၣ်တခါ ဝဲန့ၣ်န့ၣ် ပကလဲၤဝဲဒၣ်ဆူတၢ်ဂ့ၢ်မဲာ်ညါတခါ ယကတဲဘၣ် ယကတဲဆိဝဲဒၣ်လၢ Ukraine တစဲးဖိနီၤ. အဝဲအံၤ သမူသကိးသ့ၣ် နကထံၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဂီၤမူတခါအံၤန့ၣ် အဝဲ animation တခါအံၤပာ်ဖျါဝဲဒၣ် နကထံၣ်ဝဲဒၣ်အံၤ တၢ်ဂီၤကျိၤတဘ့ၣ်န့ၣ် အကိးဝဲဒၣ် Starlink မ့ၢ်နီၤ. တၢ်လၢ Starlink န့ၣ် အကဲဝဲဒၣ် SpaceX အဖီလာ် internet အ line လၢပသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ် သထ့ဖးဒိၣ်ကတၢၢ်လၢဟီၣ်ခိၣ်ချၢလၢပကိးဝဲဒၣ် Elon Musk လၢအတ့ထီၣ်ဝဲဒၣ် Tesla ဒီးအဝဲဒၣ် SpaceX န့ၣ် လဲၤထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢမူခိၣ်ဒီးဒုးအိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ် internet satellite လၢပကိးဝဲဒၣ် Starlink န့ၣ်မ့ၢ်ဧါ. ဒီးခဲခဲအံၤန့ၣ် Ukraine ဒုးတၢ်ဒီးအဝဲဒၣ် Russia န့ၣ် အထံၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်လီၤဆီတခါလၢ ခဲခဲအံၤန့ၣ် တဝဲဒၣ်တၢ်ဆဲးကျိး ပကတဲလဲၣ် Ukraine သူဝဲဒၣ်အ drone သူဝဲဒၣ်အ signal သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လၢက connect ဝဲဒၣ်ဒီး အကဘီယူၤမ့ၢ်ဂ့ၤ အ drone မ့ၢ်ဂ့ၤ သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အတၢ်လဲၤသး ကဲဘူးကဲထီ ကဲဘူးကဲထီ အဆၢတလီတဘၣ်လီၤဘၣ်စးဘၣ်. ဒီးထံၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်အပိၢ်စၢ်န့ၣ် လီၤဂာ်ဒ်သိးလၢ Russia န့ၣ် အသူဝဲဒၣ် Starlink တခါအံၤလၢကဟဲဘျီးတံၢ်ဃာ်ဝဲဒၣ် Ukraine တၢ်ဆဲးကျိးဆဲးကျၢအလီၤသးကျဲဒီးအကဘီယူၤမ့ၢ်ဂ့ၤ အ drone မ့ၢ်ဂ့ၤဒီးအ missile သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒ်သိးပတဲလီၤ နကခး drone ဧါ နကခးမတၤန့ၣ် တၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ် technology န့ၣ် အဝဲ connect လိာ်သး ခီန့ၣ် နကဘၣ်ဆှၢကၠိ ဘၣ်ဆှၢကၠိလိာ်သး တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤ information သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တကပၤတကပၤမ့ၢ်နီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး Ukraine တဲဝဲဒၣ်လၢထံၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ Russia န့ၣ် လီၤဂာ်လၢအကဘၣ်သူဝဲဒၣ် Starlink တခါအံၤန့ၣ်လီၤ. တဘျီခါန့ၣ် Ukraine သူဝဲ ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ်လၢခံလၢ Elon Musk ဟံးက့ၤဝဲန့ၣ်ဧါ တဒုးသူအီၤလၢၤဘၣ်. ဒီးဒုးသူလၢၤဘၣ်ဒီး ခဲကဲအီၤဒုး ဖျါသးလၢတဝဲဒၣ်လၢ ဖျါသးလၢ Ukraine န့ၣ် လဲၤဒုးတၢ်ဒီး ထံၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ် signal သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟဲဝဲဒၣ်လၢ Russia အိၣ်တခီပၤ ဒီးက့ၤကွၢ်ဝဲဒၣ်က့ၤဒီး Russia ခးလီၤဝဲဒၣ်ကျိဖးဒိၣ် ဆှၢဝဲဒၣ် drone ခးတၢ်ဘၣ်ပူၤပူၤဆူအဝဲဒၣ် Ukraine အကီၢ် ဝ့ၢ်ခိၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ မနုၤမတၤသ့ၣ်ဂ့ၤန့ၣ်လၢ Ukraine drone ဆှၢဝဲဒၣ်ကီၢ်န့ၣ် ပၣ်ဃုာ်စ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ်ဒီး signal တခါအံၤ signal လၢအဝဲဒၣ် Starlink တခါအံၤ ဟဲခီဖျိဝဲဒၣ်လၢ Russia န့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲဖဲန့ၣ်ဒီး အဝဲဒၣ်ပကတဲဒ်လဲၣ် Elon Musk အနီၢ်ကစၢ်တဲဝဲဒၣ်လၢ သးတဟ့ၣ်လီၤဝဲဒၣ် Russia တဆါန့ၢ်ဝဲဒၣ် Russia Starlink internet တခါအံၤနီတဘျီဘၣ်, လဲၤသးတသ့ဘၣ်နီၤ, တဒုးသူဝဲဘၣ်. ထံကီၢ်ဒ်န့ၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တပာ်ဖှိၣ်မၤသကိးတၢ်ဘၣ်, တဆါန့ၢ်ဝဲဘၣ်, တဒုးသူဝဲဘၣ်မ့ၢ်နီၤ, တၢ်ဘံၣ်တၢ်ဘၢတအိၣ်ဘၣ်. ဒီးဒ်သိးလၢ Ukraine တဲဝဲဒၣ်အသိးန့ၣ်နီၤ, ခဲကဲန့ၣ် Elon Musk န့ၣ် ကဘၣ်လီၤသမံသမိးဝဲဒၣ်, ကဘၣ်စံးကွၢ်ဝဲဒၣ် မ့ၢ်ညီသပှၢ်ကတၢၢ်ဒ်သိး Ukraine တဲဝဲ, မ့မ့ၢ်သပှၢ်ကတၢၢ်န့ၣ်နီၤ အကဘၣ်ဒီၣ်တဲာ်ဝဲဒၣ် အ signal လၢလဲၤဃီၤဝဲဒၣ်ဆူ Ukraine, sorry, Russia အိၣ်ဒီး Russia သူဝဲဒၣ်ဒုးတၢ်ဒီး Ukraine ခဲအံၤန့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်ဘၣ်န့ၣ် အဂၤတထံၣ်န့ၣ်နီၤ, ဒ်သိးပတဲ Starlink အဖီလာ်န့ၣ် third party, တၢ်လၢ third party န့ၣ် ဒ်သိးလၢပှၤမၤအီၣ်က့ၤဝဲဒၣ် ပွဲစား လၢတၢ်ဘၢၣ်စၢၤအိၣ်တဒူၣ်နီၤ, ဒ်သိးလၢတမ့ၢ်ဟဲ direct လၢ Elon Musk အအိၣ်ဘၣ်, တမ့ၢ်ဟဲ direct ဝဲဒၣ် Starlink အအိၣ်ဘၣ်နီၤ, လၢ Starlink အဖီလာ်န့ၣ် ပှၤအိၣ်ဒံးဝဲဒၣ်တဖုလၢ မၤအီၣ်တၢ်လၢတၢ်ဘၢၣ်စၢၤဒီးလဲၤဆါန့ၢ်ဝဲဒၣ်, ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်လၢကလဲၤဆါအီၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ် project ဝဲဒၣ် internet တခါအံၤဆူ Russia ဒီး Russia ကပှ့ၤသူဘၣ်ဝဲဒီးသ့သ့နီၤ. အဃိဒီး တလံၤတလဲဒီး ကအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ အဝဲဒၣ် ပကတဲလဲၣ် Elon Musk နီၤ internet အကစၢ်အစုပူၤလၢကဘၣ်မၤကွၢ်ဝဲလီၤတံၢ်လီၤဆဲးဒီး ကဘၣ်သမံသမိးဝဲဒၣ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲး လၢကဘၣ်မၤဝဲဒၣ်ဂ့ၤကတၢၢ်ဒ်သိးလၢကဒီၣ်တဲာ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဆၢသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. သုတပၣ်ဃုာ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဒုးတၢ်ယၤပူၤန့ၣ် မ့ၢ်မၤဟဲကဲန့ၣ် သပှၢ်ကတၢၢ်ဒီး အမ့ၢ်ဆါအီၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်ပှၢ်ကတၢၢ်ဒီး မ့ၢ်လီၤတံၢ်တပှၢ်တၢၢ်လၢ Russia သူဝဲဒၣ် Starlink တခါအံၤန့ၣ် အဝဲန့ၣ် Elon Musk န့ၣ် ပကတဲတ့ၢ်မးလၢအပၣ်ဃုာ်ဝဲဒၣ်လၢ Putin အဖှဲးန့ၣ်ဒီး အဝဲဒၣ်မၤစၢၤဝဲဒၣ် Putin ဒ်သိးလၢဒုးတၢ်ဒီး Ukraine လံမ့ၢ်နီၤ. အဃိသတးဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်အဃိဒီး ခဲကဲဒီးအဝဲနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲ ကဘၣ်သမံသမိးဝဲဒၣ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲးန့ၣ်လီၤ. ဒီးခဲကဲပသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လီၤ Russia ဒီးဂုာ်ကျဲးစၢးမၤဂ့ၤထီၣ်ဝဲဒၣ်စုဒၣ်ဝဲမၤအါထီၣ်သု ထီထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်စုဒၣ်ဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လၢအသီသီလၢအဂ့ၤလၢကဘီယူၤပူၤဒီး အဝဲသးဟ့သးဆါဝဲဒၣ် Ukraine ဒိၣ်မးဘၣ်ဃးလၢတၢ်အ concert တဖျၢၣ်န့ၣ် အူထီၣ်အဂ့ၢ် ကဲၤထီၣ်အဂ့ၢ် ပှၤလဲၤခးသံတၢ်သံ 100 ဘျဲၣ်အဂ့ၢ်န့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး ပကခါန့ၣ်ဒီး ပကတဲလိာ်သးလၢလီၢ်ခံတဘူးဒီး တဟါညါဒီး ယကတဲတၢ်ဂ့ၢ်တခါန့ၣ်ဒီး concert ဖျၢၣ်န့ၣ်တပၣ်ဘၣ်. ဒီးယမ့ၢ်တဲ concert ဖျၢၣ်န့ၣ် လဲၤဖးထီအဃိန့ၣ် ယတဲဘၣ်တၢ်ဂ့ၢ်လၢအဂၤဘၣ်. အဃိန့ၣ် ယတဲတၢ်ဂ့ၢ်လၢအဂၤ မ့ၢ်ယကလဲၤ ခဲကလီၢ်ခံတဘူးမ့ၢ် ယကဟဲတဲဝဲဒၣ်ဘၣ်ဃး concert ဖျၢၣ်ဒီး IS အတၢ်ဂ့ၢ်ပိာ်ထွဲလီၤလီၤဆီဆီတဘိ အန့ၣ်တခါန့ၣ်လီၤ. အန့ၣ် ပသ့ၣ်ညါဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢ Ukraine ဒီး Russia နာ်က့ဒီး တၢ်ဒုးတဝံၤဒံးဘၣ်နီၤ, ဒုးလိာ်သးအါယၤ Ukraine န့ၣ် သူနၢၤဝဲဒၣ် အဝဲအ drone ဖိ baby drone လၢထံဖံးခိၣ်ထံလာ်တကျါန့ၣ်နီၤ, ပှၤအတၢ်အိၣ်မဲာ်ဂ့ၤမးနီၤ, မၤဝဲဒၣ် Ukraine, sorry, မၤဝဲဒၣ် Russia လၢပီၣ်လဲၣ်သူလၢ Crimea ဖဲန့ၣ် ဟးဂီၤချုးလီၤခံနီၤ, မၤဝဲဒၣ်အဝဲဒၣ် Russia တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲလၢ ပကတဲတမးလၢတၢ်ဆဲးကျိးဆဲးကျၢဝဲဒၣ် အလီၢ်ကျဲ ဝဲၤလီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟးဂီၤနီၤ, တၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်ချါ တၢ်လီၢ်လၢရ့ဒိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒီဒူၣ်ဒီထၢညါနီၤ, ကွၢ်ကိးမုၢ်နံၤလီၤဒီး Ukraine နာ်က့န့ၣ် ဘၣ်ကကိးအံၤလီၤလၢ Russia ခးဂီၤအီၤနီၤ, အဝဲန့ၣ်တခါနီၤ, တဲတဲဒၣ်တခဲထံၣ်လၢပှၤဖီတၢ်ကပီၤလီၤ. ပကလဲၤဝဲဒၣ်ဆူတၢ်အခိၣ်တီအသီတခါ, လၢအံၤနီၤ နကထံၣ်ဝဲဒၣ်နီၤ သမူသကိးဝဲဒၣ်ဒီး ပအီၣ်လူပှ့ၤအီၣ်ဂၤကွံာ်လၢကျဲတအီၣ်ဘၣ်တအီၣ်ဘၣ်ဘၣ်နီၤ လဲၤယူၤထီၣ်လီၤဘံၣ်လီၤခီ, အဃိန့ၣ်တဲနီၤ တၢ်အိၣ်မူဒုးကဲအံၤလီၤ မၤဘၣ်ဘၣ်နီၤ, အန့ၣ်ဟံၣ်မတၤဒုးလၢအသ့ၣ်ညါဘၣ် မ့ၢ်ဆံဖိကွ့အီၤ မ့ၢ်မတၤလၢအသ့ၣ်ညါဒီး ဝံၤထီၣ်အီၣ်ဘၣ်အီၣ်ဒ်သိးတၢ်ကပီၤလီၤ, တဲဝဲဒၣ်ဒ်အံၤ ပကလဲၤဝဲဒၣ်ဆူအံၣ်စရ့လးတၢ်ဒုးတကဲးဖိနီၤ, အံၣ်စရ့လးတၢ်ဒုးလၢ Gaza န့ၣ်နီၤ, အဝဲဒၣ် တတဲတၢ်မိၣ်သးမံ, တၢ်ဒုးလၢ 5 လါ 6 လါအံၤန့ၣ်နီၤ ဒ်သိးပတဲန့ၣ် အံၣ်စရ့လးန့ၣ် October 7 သီ Hamas လဲၤခးအီၤထဲတသီနီၤ, အံၣ်စရ့လးသံဝဲဒၣ် 1000 ဘျဲၣ်တသီလီၤနီၤ, ဒီးအံၣ်စရ့လးက့ၤမၤဒၣ်ဝဲပှဲၤ 5 လါ 6 လါအံၤန့ၣ် အသံဒုးသၢ အဝဲဒၣ် Gaza ပူၤန့ၣ်ဒီး တၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါန့ၣ်န့ၣ် သံထီၣ်ဘး 30000 ဘျဲၣ်လံ, သံထီၣ်ဘး 30000 ဘျဲၣ်လံ ဖးအါလံ, အဃိသတးန့ၣ် ကကးလီၤနီၤ ဝဲန့ၣ် ကကးလီၤ, ဒီးလၢတၢ်ဂ့ၢ်တခါအံၤအဖီခိၣ်န့ၣ်နီၤ တၢ်ဒုးယံၤဒီး ပတဲတ့ၢ်မးလၢတၢ်ကရၢကရိလၢမၤတၢ်လၢဘၣ်ဃးလၢမ့ၢ် တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ် မ့ၢ်ပှၤကညီတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ် ပှၤကညီတၢ်အိၣ်မူအိၣ်ဂဲၤ တၢ်မုၢ်တၢ်မၤစၢၤတရၢန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ မ့ၢ် UN, WHO တရၢန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ ဂုာ်ကျဲးစၢးဝဲသပှၢ်ဒီး ဂုာ်ကျဲးစၢးသပှၢ်ဒ်သိးလၢ တၢ်ဒုးန့ၣ်ကဝံၤ ထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်သံသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢဖိဒံဖိသၣ် အံၤနီၣ်စဲးနီၤ ပှၤသူၣ်က့သးပှၢ်လၢတမ့ၢ်ဝဲဒၣ် Hamas ပှၤဖီၣ်တၢ်စုကဝဲၤဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်လၢအကြၢးလၢၤဘၣ်မ့ၢ်ဧါ. ဒီးဒ်သိးဒ်န့ၣ်အသိးန့ၣ်နီၤ ပတဲဝဲဒၣ် UNSC လၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ် United States Security Council န့ၣ် အိၣ်ဖှိၣ်ဒီးအသီတဘျီလံနီၤ အိၣ်ဖှိၣ်ဒုး တၢ်ပဝဲဒၣ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤအိၣ်တၢ်ကျဲၤန့ၣ်မ့ၢ်ဧါ အိၣ်ဖှိၣ်ဒီးတဲတၢ်နီၤ ဖဲန့ၣ်ဒီး အဟဲထီၣ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ကီၢ် 15 ဘ့ၣ်, ကီၢ် 15 ဘ့ၣ်န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်အတၢ် approve မ့ၢ်နီၤ အတၢ်ဖျိလံ လၢအဝဲ UN ဃ့ထီၣ်ဝဲဒၣ် statement လံာ်တဘ့ၣ်, လံာ်တဘ့ၣ်န့ၣ် အနီၣ်ဂံၢ်န့ၣ် ကိးဝဲဒၣ်လၢ နီၣ်ဂံၢ် 2728, နီၣ်ဂံၢ် 2728 2024 တဘ့ၣ်အံၤဖျိလံ မ့ၢ်တဲန့ၣ် approve ဝဲဒၣ်လံနီၤ, တဲဝဲဒၣ်ဘျီဘျီလံနီၤ အတၢ်တဖျိဘၣ် ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ် ပှၤ ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ် ပှၤမ့ၢ်ဂဲၤဆၢထၢၣ်ထီဒါတဂၤန့ၣ် အတၢ်တန့ၢ်ဘၣ်မ့ၢ်နီၤ, တဘျီညါတဲသကိးဝဲန့ၣ် ပှၤထီဒါတအိၣ်နီတဂၤလၢၤဘၣ်, ထဲတမံၤလီၤလၢပှၤတထီဒါဘၣ် ပှၤတတဲနီတမံၤဘၣ် ပှၤအိၣ်ဘှံးကလာ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်တဘ့ၣ်, ကီၢ် 15 ဘ့ၣ်န့ၣ် တဘ့ၣ်အကျါန့ၣ် တတဲအနီတမံၤဘၣ် ထီဒါတမ့ၢ်ဘၣ်, တထီဒါဘၣ် တတဲဆၢတၢ်နီတမံၤဘၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ကီၢ်အမဲရကၤန့ၣ်လီၤ. အဝဲ 14 ဘ့ၣ်လၢအဂၤန့ၣ် ဖျိလၢကၠီလံနီၤ ထံၣ်ဃုာ်ဝဲဒၣ်ဒီး UN အတၢ်ဃ့ထီၣ်ဝဲဒၣ်တဝီညါအံၤန့ၣ်လီၤ. အတၢ်ဃ့ထီၣ်တဝီညါအံၤ အခိၣ်သ့ၣ်မူပှၢ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်သၢထံၣ်လၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ် တပျဲကွံာ်ဝဲဒၣ်ပှၤနီၣ်ဂံၢ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢတၢ်ဖီၣ်ဃာ် hostage ဒ်သိးလၢ Hamas ဖီၣ်တံၢ်ဃာ်ဝဲဒၣ်တရၢန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ, ဖီၣ်တံၢ်ဃာ်တရၢ 100 ဘျဲၣ်ယၤအိၣ်ဒံးဧါ. မ့မ့ၢ်လၢ Hamas အတၢ်ဃ့အီၤဒ်န့ၣ် အဝဲကပျဲက့ၤဝဲဒၣ်ပှၤ 80 ဘျီဒ်န့ၣ် အဃ့က့ၤဝဲဒၣ်လၢပှၤ Palestine လၢအအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ အံၣ်စရ့လးထီၣ်ပူၤန့ၣ် အဂၤ 800, တဲဝဲဒၣ်ပှၤတတူၢ်လိာ်သးဘၣ် ပှၤဖဲသၣ်တၢ်မုၢ်ဂၤသးတူၢ်လိာ်တၢ်လဲၣ် တကၢၢ်ကီၢ်လိာ်သးနီတစဲးမ့ၢ်ဧါ. ဒီးခဲကဲအံၤဒ် ပတဲက့ၤလၢ UNSC ဃ့ဝဲဒၣ်လီၤနီၤ ဃ့ဝဲဒၣ်လီၤ တမ့ၢ်အဟဲထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ Hamas တမ့ၢ်အဟဲထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢအံၣ်စရ့လးဘၣ်, ဒီးတၢ်တဝီညါန့ၣ် မၤပှံၢ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်အံၣ်စရ့လးအသးဖးဒိၣ်ညါနီၤ အဝဲဒၣ်တမၤတမုာ်ဝဲဒၣ်အံၣ်စရ့လးအသးဘၣ်မ့ၢ်နီၤ, ဒီးတဲဝဲဒၣ်ကကါန့ၣ်, ဒီး နီၢ်ကတၢၢ်နီၤ ပျဲကွံာ်ဝဲဒၣ် hostage သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ခဲလၢာ် with no deal လီၤနီၤ တလိၣ်တဲအါတဲဂီၢ်ဘၣ် တလိၣ်တဲအါတဲစှၤတၢ်နီတမံၤဘၣ်နီၤ ပျဲကွံာ်, အဃိန့ၣ် Hamas ပာ်န့ၣ် ကဘၣ်ပျဲကွံာ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. တဲဝဲဒၣ်က့ၤနီၤ အဝဲတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢ UNSC အိၣ်ဖှိၣ်သကိးဝဲဒၣ်တၢ်ခိၣ်လံၤလံၤဒီး Russia မ့ၢ်အံၤ လၢ Russia ခၢၣ်စး အဃိသတးန့ၣ်ဒီး နီၢ်ခံတဲဝဲဒၣ် ဘၣ်အိးထီၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်ကျဲလၢကမျၢၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ, ဘၣ်အိးထီၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်ကျဲလၢကမျၢၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ တၢ်မၤစၢၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကလဲၤဒ်သိးပတဲဂ့ၢ်ထီဘိန့ၣ်မ့ၢ် ပတလိၣ်တဲအါလၢၤဘၣ်, ဒီးကါကလဲၤဝဲန့ၣ် မၤစၢၤတၢ်မနုၤတၢ်ဆါဟံၣ်မနုၤ တၢ်လိၣ်တၢ်မၤစၢၤတၢ်ကလဲၤနုာ်ဝဲဒၣ်ဘျ့ဘျ့ဆှီဆှီနီၤ မ့ၢ်ဘၣ် အံၣ်စရ့လးအိးထီၣ်လီၤတရံးဖံတနံၤလီၤ ပှၤအိၣ်လၢန့ၣ် ဒီဒူၣ်မ့ၢ် တသ့တဘၣ်ဘၣ်ဒီးခးလီၤလဲၤလူၤမ့ၢ်ဧါ, အဃိန့ၣ် ပတုာ်တၢ်ဒုးတဘျီဃီ လၢကဘၣ်မၤထွဲဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်သၢထံၣ်အံၤ immediate လီၤနီၤ, ကဘၣ်ပတုာ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဒုးတဘျီဃီလီၤ. မ့ၢ်ကပတုာ်ဝဲဒၣ် 6 နွံဧါ, ကပတုာ်ဝဲဒၣ်လီၤစိၤထီဘိလီၤစိၤလီၤထီဧါန့ၣ် တသ့ၣ်ညါဒံးဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ပကတဲလၢ stop fighting right away လီၤ. ပတုာ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဒုးခဲတဘျီဃီလၢ UNSC ဃ့ဝဲဒၣ်ဒီး ကဘၣ်မၤထွဲဝဲဒၣ်တၢ်သၢထံၣ်အံၤန့ၣ်လီၤ. လဲၤက့ၤဝဲဒၣ်ပှၤ hostage တၢ်ဖီၣ်န့ၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, က့ၤအိးထီၣ်ဝဲဒၣ်ကျဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လၢ ပှၤထံဖိကီၢ်ဖိကမျၢၢ်တၢ်တူၢ်ဘၣ်ခီၣ်ဘၣ်တၢ်မၤစၢၤကလဲၤဝဲန့ၣ်အဂီၢ်, ဒီးပျဲက့ၤဝဲဒၣ်လၢအဟံၣ်အဃီနီၤ. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ် အိၣ်လၢကလံၤစိးမ့ၢ်က့ၤထီၣ်နီၤ, တၢ်တခါန့ၣ်တညီဘၣ် ဆိကမိၣ်သးတဲဟဲက့ၤ ဘၣ်န့ၣ် နီၣ်ဂံၢ်သၢနီၤ တဲဝဲဒၣ် အဝဲဒၣ် ကီၢ်တဘ့ၣ်ဒီးတဘ့ၣ်န့ၣ်နီၤ ကဘၣ်ပာ်ကဲစ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ် တၢ်သိၣ်တၢ်သီ, မ့ၢ်မ့ၢ်တၢ်သိၣ်တၢ်သီဒီးကီၢ်တဘ့ၣ်န့ၣ်အိၣ်လီၤနီၤ. ဒ်သိးပတဲ တလိၣ်တဲလၢတၢ်သိၣ်တၢ်သီကီၢ်တဘ့ၣ်ဘ့ၣ်ဒီး ဒ်သိးလၢပနၢ်ပၢၢ်အီၤကညီန့ၣ် ဒ်သိးပတဲ နအိၣ်ဝဲဒၣ်ဟံၣ်တဖျၢၣ်ဒီးတဖျၢၣ်ဘူးလိာ်သးမ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်သိၣ်တၢ်သီလီၤမ့ၢ်ဧါ. နတဘၣ်ဟဲလၢယကရၢၢ်ပူၤဘၣ်, နတဘၣ်ဟဲမၤဘူးယၤဘၣ်, နတဘၣ်လဲၤခီပတာ်ဝဲဒၣ်စံးဘၣ်မ့ၢ်ဧါ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး အဝဲ နတဘၣ်သီၣ်ဒိၣ်တလၢဘၣ်, နမ့ၢ်သီၣ်ဒိၣ်တလၢဘၣ် complain ဒၣ် အပိၢ်စၢ်က့န့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. တၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးတၢ်သိၣ်တၢ်သီလီၤ. အဃိဒီး UN က့န့ၣ် ပာ်လီၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်ကီၢ်တဘ့ၣ်ဒီးတဘ့ၣ် ကီၢ်တဘ့ၣ်တၢ်သိၣ်တၢ်သီလၢကဘၣ်အိၣ်မူထွဲမၤထွဲ ဒ်သိးလၢကဃူကဖိးသုဒ်အလီၤသးတဂ့ၤနီၤ. အဝဲဒၣ်န့ၣ် နမိၣ်သးလဲၤမၤနၢၤအီၣ်ဝဲဒၣ် နတကိးတဂၤန့ၣ် ဖဲန့ၣ်မၤတသ့ဘၣ် အပိၢ်စၢ်က့န့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. အဃိဒီးပာ်ကဲဝဲဒၣ် UN ပာ်လီၤဝဲဒၣ်ထံကီၢ်တၢ်သိၣ်တၢ်သီတဘ့ၣ်တဘ့ၣ်န့ၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. အဲၣ်ဒိးစံးတၢ်အဒိန့ၣ် ခဲခဲအံၤန့ၣ်လၢ တၢ်ကစီၣ်အပာ်ဖျါဝဲဒၣ်အပူၤန့ၣ်နီၤ အမဲရကၤန့ၣ် အိၣ်ဘှ့ၣ်ဝဲဒၣ် ဘှ့ၣ်ကလာ် ဒီးဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး အမဲရကၤန့ၣ် သးတမုာ်ဘၣ်နီၤ. အမဲရကၤန့ၣ် သးမၤဒိၣ်မး တဲဝဲဒၣ်လီၤမဲာ်ဆှးဒိၣ်မးလၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်တဘျီညါအံၤန့ၣ်နီၤ. UNSC ဃ့ထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ဒီးကတိၤသကိးဝဲဒၣ် တၢ်ဂ့ၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ အတၢ်ကတိၤထီၣ်ကတိၤလီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တဖျါဝဲဒၣ်လၢပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်ဝဲဒၣ် Hamas နီတထံၣ်ဘၣ်, တပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်ဝဲဒၣ် Hamas နီတစဲးဘၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ် တၢ်ကဲထီၣ်သးလၢ October 7 သီန့ၣ် အဝဲကဲထီၣ်သးလၢ Hamas စးထီၣ်ဝဲဒၣ်ခီၣ်ထံးလီၤ. အဝဲသ့ၣ်လဲၤမၤဆိဝဲဒၣ် ဒီးပသ့ၣ်ညါလၢအမဲရကၤန့ၣ် ဂုာ်ကျဲးစၢးဝဲဒၣ်လၢကျဲကိးဘိဒဲးလၢအဂ့ၤကတၢၢ် support ဝဲဒၣ်အံၣ်စရ့လးကမၤဝဲဒၣ် တၢ်ဒုးတဝီညါလၢကမၤရှဲဝဲဒၣ် Hamas န့ၣ်လီၤ. ပသ့ၣ်ညါလီၤ အမဲရကၤန့ၣ်က့န့ၣ် အဒုၣ်အဒါအိၣ်ဒီးပှၤသူဖံးဖိတရၢန့ၣ်လီၤ, ကီၤလၤသူတဒူၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးန့ၣ်ဒီး တလိၣ်ဘၣ်လၢအမဲရကၤဘၣ် လဲၤဒုးလၢကစၢ်အါဘၣ်ဒီး အမဲရကၤလဲၤဒုးဝဲဒၣ်န့ၣ် အါတလၢလံနီၤ. လဲၤလၢ Syria, လဲၤလၢ Iraq, လဲၤလၢ Pakistan, Afghanistan နီၤ, လဲၤဒီး Africa သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်မ့ၢ်ဧါ, ကီၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တဘျုးဘ့ၣ်မ့ၢ်ဧါ, လဲၤဒုးဒီးတၢ်တဝီညါဒုးဒီး Hamas ဟူးထီၣ်ကဒီးဝဲဒၣ်လၢ Hamas ဟူးထီၣ်ကဒီးဝဲဒၣ်လၢအဝဲ ခးထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးအံၣ်စရ့လး, အံၣ်စရ့လးက့ၤယါဃီန့ၣ် ပဘၣ်တဲလၢအံၣ်စရ့လး အဝဲဒၣ် ပကတဲလဲၣ် အမဲရကၤလၢဆၢတဲာ်ကညီအံၣ်စရ့လးတဝီမ့ၢ်ဧါ, အိၣ်လီၤလၢဆၢကၠိနီၤ တၢ်စုတၢ်ဝဲၤတၢ်လိၣ်ဆၢကဲယါဆဲးထူမၤမ့ၢ်ဆူၣ်မ့ၢ်ဧါ, ယဆၢန့ၢ်နၤမ့ၢ်ဧါ, နဘၣ်မၤဝဲဒိၣ်န့ၣ် နဘၣ်မၤမုာ်နီၢ်ပှၢ် တမုာ်နီၢ်နီၢ်ကဲးဘၣ်ကီၤလၤသူဒ်အံၤနီၤ, ယမ့ၢ်တဲကီၤလၤသူကဲဒီးလီၤဂာ် တမ့ၢ်ကီၢ်ကီၤဂၤကဲးဘၣ်ဒီး အဂ့ၤအိၣ်ကဲးလီၤ. ဒီးအဝဲအဃိသတးန့ၣ်ဒီး တဲဝဲဒၣ်ကဲန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ, တၢ်ကစီၣ်ပာ်ဖျါဝဲဒၣ်ကဲန့ၣ် ဒီးအံၣ်စရ့လးန့ၣ်က့အသးတမုာ်ဘၣ်လၢ UN ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ် ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဒီး ဒီပုၢ်ဝဲၢ်နီၤ အဝဲန့ၣ်န့ၣ် တၢ်လၢပဘၣ်ပာ်သူၣ်ပာ်သးစ့ၢ်ကီးန့ၣ် UN န့ၣ် အမၤတၢ်မနုၤမးတသ့ဘၣ်နီၤ. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ် တမ့ၢ်လၢအတၢ်သိၣ်တၢ်သီကအိၣ်လၢ ပှၤမ့ၢ်တကနၣ်အီၤဘၣ်န့ၣ် အကစံၣ်ညီၣ်ပှၤညီသ့တအိၣ်က့ဘၣ်နီၤ, အတမ့ၢ်ဒ်သိး ICJ, ICC တရၢန့ၣ်ဘၣ်နီၤ. အိၣ်ဒၣ်လၢ အဝဲဒၣ်န့ၣ် ကဘၣ်ဂုာ်ကျဲးစၢးကျဲးဃူကျဲးဖိးဒၣ် ဆီၣ်သနံးဒၣ် pressure ဒၣ်ဒံးဒါလီၤမ့ၢ်နီၤ. ပှၤမ့ၢ်ကနၣ်ဒီးပှၤကနၣ်. နက့ၤလဲၤကွၢ်အဒိဘူးကတၢၢ် Kim Jong Un န့ၣ်မ့ၢ် North Korea န့ၣ် အမၤကမၣ် UN တၢ်သိၣ်တၢ်သီလၢအထံၣ်ဒွးဘၣ်လၢၤဝဲလဲၣ်မ့ၢ်ဧါ. Kim Jong Un မၤတခဲဘၣ် Kim Jong Un မၤတၢ်ဒီးတၢ်လီၤန့ၣ် UN မၤတသ့နီတမံၤမံၤမ့ၢ်ဧါ. ခးလီၤဝဲဒၣ်ကျိဖးဒိၣ် missile သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဝံၤက့ၤလၢမ့ၢ်မတၤပီၣ်လဲၣ်, မတၤပီၣ်လဲၣ် လၢန့ၣ်ဒိၣ်ကိးပသူတီၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ UN တီၣ်ထီၣ်လၢအမဲရကၤ, အမဲရကၤမၤတသ့, UN မၤတသ့ မ့ၢ်ဧါ. အဃိန့ၣ် တၢ်သိၣ်တၢ်သီလၢတအိၣ်ဒီးတၢ်စံၣ်ညီၣ်မ့ၢ် အဝဲလဲၤသးကဲအံၤလီၤ. အဃိသတးန့ၣ်နီၤ အဃိန့ၣ် ပကကွၢ်စၢၤဝဲလၢအံၣ်စရ့လးကက့ၤတဲကလဲၣ်, နာ်က့ဒီး ဖဲလၢ UNSC အိၣ်ဖှိၣ် ဆ့ၣ်နီၤအိၣ်ဖှိၣ်ဒီးတဲသကိးဝဲဒၣ် တၢ်ပတုာ်တၢ်ခးန့ၣ် ကဘၣ်ပတုာ်ဝဲဒၣ် immediately ဒီး တၢ်ဂ့ၢ်မိၢ် တၢ်ဂ့ၢ်သၢထံၣ်လၢယတဲမ့ၢ်ကအုနီၤ, ပျဲလီၤဝဲလၢနဖီၣ်န့ၢ်, ခံ အိးထီၣ်ကျဲသ့ၣ်တဖၣ်လၢကမျၢၢ်ဖိအဂီၢ်, သၢနီၤ ပာ်ကဲဝဲဒၣ်ထံကီၢ်တဘ့ၣ်ဘ့ၣ်တၢ်ဘၢၣ်စၢၤ, ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ် အံၣ်စရ့လးဟီဒုးတၢ်ပာ်ပနီၣ်လၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ကီၢ်တဘ့ၣ်လံ လၢ UN ဒီးလၢအမဲရကၤလၢဟီၣ်ခိၣ်ဒီတဖျၢၣ်မ့ၢ်ဧါ. နက့ၤကွၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ် အံၣ်စရ့လးကီၢ်ပူၤဒီး နလဲၤတဲ Gaza ဒီး Hamas ဒီး တမ့ၢ်ကီၢ်ခံဘ့ၣ်, ကီၢ်တဘ့ၣ်လၢမ့ၢ်ဧါ. တၢ်မ့ၢ်သးလၢပှၤခွဲးလီၤန့ၢ်အီၤဂၤက့ၤက့ၤဂၤက့ၤဒီး အိၣ်တကိးလၢအ့ၣ်လိာ်တကိးသးဖဲန့ၣ် မ့ၢ်ဧါ. အဃိန့ၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ်န့ၣ် တၢ်ဂ့ၢ်တခါန့ၣ် အဖီခိၣ်န့ၣ်ဒီး အကတၢၢ်တထံၣ်လၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ကီၢ်တဘ့ၣ်ဘၣ်ပာ်ကဲ ဒီးတပာ်ကဲဘၣ်န့ၣ် အဒိ အံၣ်စရ့လးတမၤထွဲဘၣ်န့ၣ်က့ၤ တမ့ၢ်လၢ UN န့ၣ် မၤအံၣ်စရ့လးသ့နီတမံၤဘၣ်. တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤလဲၤထီၣ်တုၤဝဲဒၣ်လၢ ICJ မ့ၢ်ဧါ, Africa ကလံၤစိးမ့ၢ်ကလံၤထံးလဲၣ် တီၢ်ဝဲဒၣ်လၢ ICJ တီၢ်ဆူဝဲဒၣ် အံၣ်စရ့လးန့ၣ်မ့ၢ်ဒၣ် ကွီၢ်လၢန့ၣ်န့ၣ် ဟီၣ်ခိၣ်ဒီဖျၢၣ်ကွီၢ်မၤတသ့နီတမံၤ. UN န့ၣ်က့ၤတဲဝဲဒၣ် prove ဝဲဒၣ်လံ prove, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ Netanyahu မ့ၢ်တကနၣ်ဘၣ်န့ၣ် Netanyahu လဲၤခးအါဒံးကျီလီၤ. ဖဲလၢအဝဲသ့ၣ်ဆ့ၣ်နီၤတဲသကိးဝဲဒၣ်အဖၢမုၢ်န့ၣ်န့ၣ် လ့ၣ်န့ၣ်န့ၣ် Netanyahu ခးဝဲဒၣ် Gaza ပူၤန့ၣ် တၢ်လီၢ်အတီၤဃုဆံန့ၣ် တမ့ၢ်လၢ Rafah ဘၣ်နီၤ. အန့ၣ် ပတတဲလၢ Rafah တဘၣ်, Rafah န့ၣ် မ့ၢ်တစးထီၣ်ဒံးဘၣ်. ဘၣ်မနုၤလဲၣ် ခဲခဲ အဝဲဒၣ် ယူၣ် အလါ အံၣ်စရ့လးန့ၣ် အဒုးတၢ်န့ၣ် ကဝံၤလီၤ မ့ၢ်တဲန့ၣ် အိၣ်ထဲယၤကၠီၣ်ခံတကဲလီၤ ကစၢ်တဲဝဲဒၣ်န့ၣ် ကဝံၤလီၤဒီး အိၣ်က့ၤ Rafah ဒီးနီၤ, ဖဲန့ၣ် ယဲယါစံဝါ ပှၤအၢပှၤသီလၢအိၣ်ခူသူၣ်ဖဲန့ၣ်ဒီး တဲဝဲဒၣ် မ့ၢ်ဧါ. ကလဲၤမၤဝဲဒၣ်လၢအပျးဒီး ကမၤ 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 ပှၤတြီပှၤတဲ ဒီးပှၤမၢပှၤဃ့ဝဲဒၣ် ပှၤကမျၢၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် နမ့ၢ်လဲၤမၤန့ၣ် မၢက့ၤပျီထီၣ်က့ၤလၢမုၢ်ထီၣ်, က့ၤပျီထီၣ်က့ၤလၢမုၢ်ထီၣ်ဘၣ်လဲၣ်, က့ၤပျီထီၣ်က့ၤလၢအဝဲဒၣ်ကလံၤစိး, ပျီမးတချုးဒံးဘၣ်. ခဲက့ၤတၢ်က့ၤပျီထီၣ်ဝဲဒၣ်က့ၤလၢကလံၤစိးဒီးလၢ အဝဲဒၣ်တၢ်ခၢၣ်သး တၢ်ဆါဟံၣ်တဖျၢၣ် အါစံဖါ မနုၤဒ်လဲၣ် ခံဖျၢၣ်သၢဖျၢၣ်ညါနီၤ ခဲခဲန့ၣ် Ukraine sorry ထးခိၣ်ကမၣ်ဒီး အံၣ်စရ့လးက့ၤခးထီၣ်ကဒီးတၢ်ဖဲ အဝဲဒၣ် Gaza City, Gaza City ခၢၣ်သးတၢ်ဆါဟံၣ်သၢဖျၢၣ်, မ့ၢ်ဒ်သိးဖဲန့ၣ် က့ၤထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်ခၢၣ်သးဒီးကထီၣ်ဝဲဒၣ်ဆူကလံၤစိး, အဃိန့ၣ် က့ၤထီၣ်ပျီဝဲဒၣ်ပှၤကမျၢၢ်အပူၤန့ၣ် တသ့ဘၣ်န့ၣ် ကက့ၤပျဲလၢနဟံၣ်တဃီန့ၣ် ပတမ့ၢ်အဟံၣ်အဃီန့ၣ် အိၣ်လၢၤဘၣ်နီၤပှီၤလံ, အဃ့က့ၤနာ်က့ၤန့ၣ် နကသံသးက့ၤအိၣ်ဖဲလဲၣ်မ့ၢ်ဧါ, ဒီးအဂၤတမံၤအံၤဒီး ကက့ၤထီၣ်ဝဲအဂီၢ်န့ၣ် ခဲကဲန့ၣ် တၢ်ဒုးဝဲက့ၤ က့ၤစးထီၣ်ကဒီးအသးလၢအဝဲ Gaza City အပူၤ က့ၤထီၣ်ဝဲဒၣ်ကဒါဆူကလံၤစိးဒီးတၢ်ခၢၣ်သးလံ. အဃိန့ၣ် အိၣ်ထဲတၢ်ကီဒီး ခဲကဲန့ၣ် ဘၣ်မနုၤဃိလၢ အံၣ်စရ့လးန့ၣ် ဘၣ်က့ၤခးတၢ်လီၢ် အတီၤဃုဆံန့ၣ် ခးဝဲဒၣ်ဆူၣ်မး, တမ့ၢ်ခးတစဲးတမှဲၤဘၣ်နီၤ, ဟးဂူာ်ဟးဂီၤလီၤပှီၤ, ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ် ဒုၣ်ဒါအိၣ်ဖဲန့ၣ်နီၤ, ဆိကမိၣ်သးဒုၣ်ဒါလၢလီၤစှၤလီၤစှၤလံန့ၣ်မ့ၢ်ယါ, ပှၤက့ၤလီၤလူၤအီၤလၢ Rafah လၢကလံၤထံး အဝဲဟဲက့ၤစံၣ်ထီၣ်ကဒီးလၢအဝဲကလံၤစိးဒီးလၢတၢ်ခၢၣ်သးဒီး အံၣ်စရ့လးဟဲက့ၤလူၤထီၣ်ကဒီး ခဲကဲအံၣ်စရ့လးဘၣ်ဟဲက့ၤဒုးကဒီးတၢ်လၢ အဝဲဒၣ်ကလံၤစိးဒီး တၢ်ခၢၣ်သး Gaza ခၢၣ်သးကဒီးလံမ့ၢ်ဧါ, အဃိသတးန့ၣ်ဒီး ပကတဲယလဲၤတၢ်န့ၣ်န့ၣ် အတၢ်ဝဲတသ့နီတဘျီ အသးကလဲၤမၤဝဲ Rafah ဒီးလၢတၢ်ဘၢၣ်စၢၤန့ၣ်နီၤ ပှၤလီၢ်ခံတဖျၢၣ်က့ၤန့ၣ် မ့ၢ်ဒီးအံၣ်စရ့လးပတုာ်က့ၤတၢ်ဒုးက့ၤမၤဒီး ceasefire ခဲကဲ အံၣ်စရ့လးတခဲဘၣ် အံၣ်စရ့လးခးဆူညါလီၢ်ဒံးမ့ၢ်ဧါ, အဃိန့ၣ် နဘၣ်ခးန့ၢ်ဆူၣ်ဒီး အံၣ်စရ့လးဒုးဝဲလၢကသ့ကမၤဝဲဒၣ် Hamas ဒိၣ်မ့ၢ်ဝဲဒီး အံၣ်စရ့လးကလဲၤခးဝဲဒၣ် Hezbollah လၢ Lebanon နီၤ လၢအတၢ်တဝံၤလၢၤနီတဘျီဘျီ ဒ်သိးပတဲန့ၣ် ဆိကမိၣ်ကမၤဝဲဒၣ် Rafah ဒီး ခဲကဲတၢ်တမၤဘၣ်နီၤ မၤတစဲးတမှဲၤလီၤ တနုာ်လီၤဘၣ်ဒၣ်ဒိၣ်ဒိၣ်မုၢ်မုၢ်ဒံးဘၣ်ဒီး ခဲကဲတၢ်က့ၤထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ကလံၤစိးဒီးခၢၣ်သးန့ၣ် အဝဲအံၣ်စရ့လးက့ၤလူၤထီၣ်ခးကဒီးဝဲဒၣ်လၢခၢၣ်သးန့ၣ်အဃိန့ၣ် တၢ်ဘၣ်ပှၤတဃဲးန့ၣ်က့ၤယါဝဲအါယါနီၤ အဝဲမ့ၢ်ယစဲးနီၤ ဘၣ်မ့ၢ်ဘၣ်ယါမ့ၢ်နၢၤပှၤဒိၣ်န့ၣ် ပှၤဒိသူၣ်ဒိသးလၢဖီခိၣ်တဘ့ၣ်လၢၤဘၣ်နီၤ အဝဲ အသးတဂ့ၤဘၣ်မ့ၢ်ပှၤဒိၣ်န့ၣ် တၢ်တမံၤက့ အဃိသတးန့ၣ်ဒီး အံၣ်စရ့လးယါန့ၣ် နကွၢ်ကျဲၤသူၣ်ကျဲၤသးအါယါအံၤမး ဘၣ်ဆံးဝဲဒၣ်အံၣ်စရ့လးန့ၣ်ဆူၣ်က့နီၤ တဘျီညါအံၤ ဆိကမိၣ်က့ၤလၢအဝဲပတဲလဲၣ် ပှၤဟီၣ်ခိၣ်ဖိအသးဆူမဲရၤ ဝိမဲရၤ ဆံဒြဲရၤ တၢ်မုာ်လၢၤလၢနီၤ အဝဲအရၤတလၢကဲမ့ၢ်တၢ်ဒူၣ်န့ၣ် အဃိသတးန့ၣ်ဒီး နက့ၤကွၢ်မး ပှၤတၢ်တဒူၣ်န့ၣ်န့ၣ် ခဲကဲန့ၣ်ကွၢ် ISIS န့ၣ် အလီၤဆီဘၣ်နီၤ ကီၢ်လၢသူလ့ၤလဲၣ်ဒီး ပတဲတ့ၢ်မးလၢအဝဲသ့ၣ်အတၢ်ပညိၣ်အတၢ်တိာ်အီၤတဂၤတဂၤတဒ်သိးဘၣ် အတဖှဲးဃီလီၤနီၤ မၤသံတၢ် မၤဆါတၢ် မၤဟးဂီၤတၢ် လဲၣ်လဲၣ်မၤထဲတၢ်အၢလီၤနီၤ ဘၣ်မနုၤဃိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် တၢ်အၢတၢ်သီဒီးတၢ်မၤသံန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်လၤကပီၤလၢအဂီၢ်ဒီး အကတုၤဘၣ်လၢမူခိၣ်ဘီမုၢ်မ့ၢ်နီၤ အဝဲသ့ၣ်အီၤဒီးအတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါသိၣ်လိအီၤကဲကဲန့ၣ်အဃိန့ၣ် ပှၤသ့န့ၢ်ဝဲဒၣ်အခိၣ်နူာ် ပှၤ brainwash အီၤအခိၣ်နူာ်န့ၣ် ပှၤသုးတံၢ်ဃာ်သဘီတယါန့ၣ် လၢအိၣ်ဖျဲၣ်လီၤဘျီဃီန့ၣ် ဒိၣ်ထီၣ်န့ၣ်ကဲကဲန့ၣ်လီၤ ဒီးနာ်ဝဲဒၣ်ကဲန့ၣ် လဲၤဝဲဒၣ်ကဲန့ၣ်လီၤ ပှၤဝဲန့ၣ် ပှၤဟံးတၢ်လၤတၢ်ကပီၤလၢပှၤမၤတၢ်ဂ့ၤ ပှၤမၤဒိၣ်ထီၣ်လဲၤထီၣ်တၢ် ပှၤမၤဂ့ၤထီၣ်တၢ် ပှၤမၤဝါထီၣ်တၢ် အဝဲန့ၣ်ဘၣ်ပှၤတဲဝဲဒၣ်ပှၤဟံးတၢ်လၤကပီၤ အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဟံးတၢ်လၤကပီၤလၢအဝဲပာ်အီၤ မ့ၢ်မၤသံဘၣ်တၢ် မ့ၢ်မၤအၢဘၣ်တၢ် မ့ၢ်မၤအူထီၣ်ဘၣ်တၢ် မၤဆါ သ့ၣ်ပှၤကိးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကဲ ထီၣ်ဝဲလၢမူခိၣ်အဃိသတးန့ၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ အဃိန့ၣ် အံၣ်စရ့လးယါန့ၣ် အယံာ်ဝဲန့ၣ် တၢ်ပကတဲလိာ်သး ကဲကဲလဲၣ် ပကကွၢ်စၢ်ကွၢ်လၢ အဝဲ UNSC အတၢ် approve ဝဲဒၣ် တၢ်သိၣ်တၢ်သီ အတၢ်သိၣ်တၢ်သီမ့ၢ်ဘၣ် အ statement 2728 တဘ့ၣ်အံၤန့ၣ်နီၤ အံၣ်စရ့လး ယဆိကမိၣ်အံၣ်စရ့လးတကနၣ်ဘၣ် ဒ်သိးပတဲဒၣ် အံၣ်စရ့လးမ့ၢ်တကနၣ်ဘၣ်န့ၣ် အမၤဝဲတသ့နီၤ အမၤဝဲတသ့ဘၣ် အတၢ်စံၣ်ညီၣ်တအိၣ်ဘၣ်မ့ၢ်နီၤ တၢ်စံၣ်ညီၣ်တအိၣ်ဘၣ်အဃိသတးန့ၣ်ဒီး တလိၣ်ကနၣ်ဘၣ် ယဆိကမိၣ်သးလၢအံၣ်စရ့လးန့ၣ် ယါတုၤလၢအလီၤဘျဲး ဒီးဘူး ကလီၤဘျဲးဘၣ်ယၤဒီဘ့ၣ်လံ ဘၣ်ယၤ Gaza တဘ့ၣ်န့ၣ်အပူၤန့ၣ် ဒီးလဲၤဝဲဒၣ်တဆီတဆီဆီဒီး အတၢ်ဟဲက့ၤထီၣ်ကဒီးဝဲဒၣ်လၢကလံၤစိး ဟဲက့ၤထီၣ်ကဒီးဝဲဒၣ်လၢ တၢ်ခၢၣ်သးဘျီဒီး ကဘၣ်မၤဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ် ပှဲၤနွံပှဲၤသီပှဲၤလါဒီးန့ၣ်နီၤ ဒ်သိးလၢတၢ်တဒူၣ်န့ၣ် ကလီၤမၢ်အိၣ်ဆိသးလီၤမၢ်က့ၤပၢၢ်ထီၣ်ဒီး တဘျုးကယၤဒီး ဟဲက့ၤအိၣ်ဒီးတၢ်ဆါဟံၣ်ပူၤန့ၣ် ဒိၣ်ဒိၣ်ထၢ ပှၤလဲၤလီၤလူၤအီၤလၢ အဝဲကလံၤထံး အဝဲက့ၤထီၣ်ဒီးလၢခၢၣ်သးလၢကလံၤစိးမ့ၢ်ဧါ အံၣ်စရ့လးခီၣ်ထံးခါမၤဝဲဒၣ် Gaza City ဆိသးဝံၤလံ ကလံၤစိးဝံၤလံ ဝဲဒီးလၢကလံၤထံးဒီး ဆိသးက့ၤက့ၤစံၣ်အိၣ်ဖှိၣ်ဖဲန့ၣ် ပှၤဝဲဒီးလၢကလံၤထံးလီၤ ဟဲက့ၤစံၣ်ထီၣ်ဒီးလၢတၢ်ခၢၣ်သးဒီးလၢ ဖးသ့ၣ်ညါနီၤ တၢ်အတၢ်လီၢ်အံၤနီၤ ဒ်သိးပတဲန့ၣ် ဂုာ်ကျဲးစၢး ဘုၣ်ဃာ်ဝဲဂုာ်ကျဲးစၢးဟူးဂဲၤဘၣ်ဝဲနံၣ်လၢဆံညါအဃိန့ၣ်နီၤ အတၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲဒီးအတယးဝဲဘၣ်မ့ၢ်နီၤ အဃိန့ၣ်ဟဲက့ၤစံၣ်ဒီး အံၣ်စရ့လးဟဲက့ၤလူၤထီၣ်ကဒီးလံ မ့ၢ်ဝံၤလီၤ အံၣ်စရ့လးဘၣ်က့ၤလီၤကဒီးလၢ Rafah တဘ့ၣ်န့ၣ်န့ၣ် အဃိဒီးပကကွၢ်စၢၤဝဲမ့ၢ်ကဘၣ်ဒီးပှဲၤလါပှဲၤနံၣ်လဲၣ်န့ၣ်လီၤ ဒီးပကကွၢ်ဒီးစၢၤဝဲ UNSC အတၢ်ကတၢၢ်ကျဲၤသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ထါယဲဟူကနၣ်တကနၣ်န့ၣ်နီၤ ထါယဲဟူတခဲဘၣ်နီၤ ထါယဲဟူသးပှၢ်ဒီးသးတမုာ်ဘၣ်ဒီး အမဲရကၤစ့ၢ်ကီး သးတမုာ်ဝဲဒၣ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဒီးတၢ်တဲန့ၣ် ဒ်သိးလၢအထံၣ်ဝဲဒၣ်ထဲလီၤဒီးအံၣ်စရ့လးတၢ်ကမၣ်လီၤနီၤ အဝဲတၢ်ကဲထီၣ်သး October န့ၣ် မ့ၢ်ဒ်သိးန့ၣ်န့ၣ် စးထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး Hamas နီၤ သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ် အဝဲခီပညီတထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢတပာ်ဒံးပာ်ကမၣ်လၢ Hamas နီတစဲးဘၣ် ဒီးထံၣ်ဝဲဒၣ်ထဲအံၣ်စရ့လးမၤတၢ်ခဲန့ၣ် ဘၣ်ဒိဝဲဒၣ်ပှၤကမျၢၢ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ် ဘၣ်ဘျၢဒိ humanity အၢသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးတခါန့ၣ်လၢပတဲဘၣ်န့ၣ်သိး ဒီးပကကွၢ်ဒီးခါဆူမဲာ်ညါ မ့ၢ်မတၤကနၢၤမတၤကဆူၣ်လဲၣ်, မ့ၢ်မတၤမၤတၢ်ကသ့လဲၣ်, မ့ၢ်မတၤကဘှါတၢ်ဂ့ၢ်ကီတဂၤန့ၣ်လဲၣ်, တၢ်ဒုးလၢအံၣ်စရ့လးဒီး Gaza ဒီး တၢ်ဒုးလၢအဝဲဒၣ် Ukraine ဒီး Russia မ့ၢ်ဂ့ၤ, ဒီးခဲကဲအံၤအါထီၣ်ကဒီးဝဲဒၣ်ဒီး ISIS တဖုန့ၣ် ဟဲက့ၤကဒါဝဲဒၣ် ဒီဒူၣ်ဒီထၢဒီးတိာ်ဃာ်ဝဲဒၣ်လၢကမၤဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်တဘျုးတီၤလၢကီၢ်တဘျုးဘ့ၣ်န့ၣ်လီၤ. ပမ့ၢ်တဲတဲန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်ကစီၣ်ကျါ မ့ၢ်အတဲပျံၤတၢ်ဟီ မ့ၢ်အမ့ၢ်က မ့ၢ်အပိၣ်တလၢဟါ, ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ်တပိၣ်ဘၣ်မ့ၢ်နီၤ, နမ့ၢ်ဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ကစီၣ်လၢတၢ်ကမၤသးက့န့ၣ် ဂ့ၤတၢၢ်လၢနဘၣ်ဒီသဒၢ နဘၣ် protect ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ် စံးဘျုးစံးဖှိၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤကိးဂၤဒဲး ဒိကနၣ်တၢ်ကစီၣ်ခါညါအံၤ, တၢ်ဘျုးဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ.